Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih. Lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm trong yak năm kiơ̆ Kră Yang, adrol hloh noh bơih kơplah dơ̆ng 'bơ̆t anăp dôm lu tơdrong pơlong lăng tih dêh, lơ bơngai lui mơn 'bôh rơdu lăm đon lui. Lu bơ̆n 'bônh dêh kơ pơ̆k huŏng lăm dôm tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t rim năr. Đei tơdrong pơlong lăng păng tơdrong pơhlŭ pơm kơ đon lui jing pơhơi. Tŏk bŏk lăm dôm lu tơdrong noh, lu bơ̆n kăl kơ băt kơnăl kơ tơdrong kiơ ăn kơ đon lui đơ̆ng kơdih. Năr 'nâu, năr 25 khei 4 hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơvao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Dane Delei hăm kơ̆l 'bai Kon lui rơdu dêh. Hăm đei layơ buăl kơtơ̆ng truh tơ pơvao hlôh, đon lui gah 'nguaih dah đon lui tŏ sĕt ưh? 'Nâu bơih tơdrong lui đei tơ'blŏk bơih lăm Luka chăl 8 trong 5 truh trong 7. Noh bơih đon lui ưh kơ đei chăt rơh pơm hơnă. Lăp đei gah 'nguaih, mă lei ưh kơ đei jrŭ tơ lăm. Lăm chăl dang ei, 'bĕnh kơ tơdrong pơlong lăng 'nâu, tơdrong đon lui thoi noh ưh kơ gơh tơgŭm lu bơ̆n dơ̆ng kơjăp. Tơdah wă pơwei đon lui truh tơ tuch luch, lu bơ̆n kăl kơ lơ hloh dơ̆ng kơ lăp năm tơ hnam akŭm lăm pơgê năr tơpơh. Sơnăm sơ̆, mŏ mai inh đei tŏk hlôi kơ kông kơjung Kilimanjaro, gŏl kông kơjung hloh châu Phi, păng kơjung mă puăn lăm đĭ đăng teh đak. 'Nâu bơih minh trong yak năm gĭt tơpă mă 'bok pôk băn lu nhôn đei pơm lơ wơ̆t păng tŏ sĕt hloh minh wơ̆t hăm rim 'nu kon sư. Noh bơih kon hơdruch lăm hnam dơnŏ, tuch luch na mŏ mai inh kư̆m đei jơ năr hlôi đei pơlong lăng 'nâu. Inh đei lăp đon gah mŏ mai inh, yua kơ ưh kơ trŏ bu kư̆m đei jơhngơ̆m pran wă tŏk hlôi kơ kông noh. Mă lei, đơ̆ng rŏng kơ mơ̆ng mŏ mai đei roi gah trong năm, inh gơh pơma pơkăm khan inh gô ưh kơ layơ đei minh tơdrong hlôi đei thoi noh. Tŏ sĕt hloh, noh hăm tơdrong jơhngơ̆m pran đơ̆ng inh dang ei. Inh ưh kơ đei jơhngơ̆m pran kơjăp wă tŏk tơ kông, ưh kơ đei tơdrong hlôi mơn đei, kư̆m ưh kơ tôm gah tơdrong 'maih wă. Tŏk tơ kông tơpă noh bơih trong yak năm tơnat. Mă lei, inh băt khan dôm tơdrong bơ̆n pơm gô đei apah, kơplah buăl dơ̆ng kơpal gŏl kông păng lăng tơmang 'bôh tôm tơdrong đơ̆ng anih noh. Tơdrong 'nâu đei pơm kơ inh tơchĕng gah tơdrong gơh tơgŭm minh 'nu bơngai adrin truh tơ tuch luch. Yang Yêsu lơ wơ̆t pơma: Ơ lu bơngai lui rơdu. Lui rơdu noh bơih nơ̆r pơma ưh kơ sĭ lăp pơma gah đon lui dôm yơ. Mă noh kư̆m kơnhăm truh tơ tơdrong dơ̆ng đơ̆ng sư. Noh bơih minh đon lui ƀônh kơ gĭl gŭl 'bơ̆t anăp tơdrong pơlong lăng. Athei tơchĕng pơvao gah hơmon đơ̆ng 'bok Pêtrôs kơplah sư yak năm kơpal đak tơsĭ năm hơdai Kră Yang. Blŭng a, sư đei tôm đon lui wă yak hlôi đơ̆ng thŏng nan kơplah Yang Yêsu krao. Sư kư̆m đei yak năm hơdôm yak. Mă lei kơplah Pêtrôs sư hli kơ kial hơbŭt tih, na akâu sư hiŭp hiŭp wă krăm hloi, na sư jah tơtom krao Yêsu khan: Ơ 'Bok, hiot inh bĕ. Yêsu thar tơkan rôp ti păng khan: Liơ ih lui rơdu dêh? Liơ ih ưh kơ lui ngeh kơ inh? Mathêu chăl 14 trong 30 păng 31. 'Bok Pêtrôs minh 'nu bơngai đei đon lui, tơdrong 'noh ưh kơ gơh pơjah. Sư đei nuih pơ̆n yak hlôi kơ thŏng nan tŏk bŏk kial hơbŭt wă năm hăm Yang Yêsu. Mă lei đon lui đơ̆ng sư ƀônh kơ đei tơglăk tơplih. Mă khan kơplah măt sư ưh kơ lăng tơ Kră Yang păng pơtơm lăng kơnhăm tơ jŭm dăr, đon lui đơ̆ng sư kư̆m rơdu. Bơngai lui rơdu blŭng a gơh pran kơtang, mă lei ưh kơ kơjăp. Bơngai lui rơdu đei dôm lu tơdrong apo tih, mă lei ưh kơ đei adrin păng pơm kiơ̆. Bơngai lui rơdu tơnat kơ gơh dơ̆ng kơjăp lăm kơplah chăl 'bĕnh tơdrong pơlong lăng 'nâu. Năr 'nâu, lu bơ̆n oei athei lăng hơmet akâu kơdih hơnơ̆ng. Đon lui lu bơ̆n hăm kơđeh, hăm gah 'nguaih đĕch ưh? Đon lui lu bơ̆n hăm trŏ ưh kơ kĕ pŭ iŏk tơdrong pơlong lăng ưh? Đon lui đơ̆ng lu bơ̆n hăm trŏ oei ưh kơ kơjăp ưh? Đon lui đơ̆ng lu bơ̆n hăm oei đei ưh kơ tôm mah rơhing ưh? Păng thoi noh, mă khan bu kiơ̆ Yang Yêsu, minh chăl ayơ lăm trong yak năm kiơ̆ Kră Yang, đei ưh kơ pơ̆n mơlâu tơl tơwih, đei kơ dôm lu nơ̆r jet kơdih lăng hơmet 'nâu. Thoi noh, lu bơ̆n kăl kơ pơm liơ athei hơmet đon lui đơ̆ng kơdih? Wă kơ đei minh đon lui kơjăp, lu bơ̆n athei wei hơmet kơ găr adrĕch đon lui đơ̆ng kơdih rim năr. Lu bơ̆n kăl kơ minh đon lui tih hloh, ưh kơ trŏ noh minh đon lui wă lăp tơ'bôh lăm pơgê năr tơpơh. Đei lơ bơngai lui oei lăp pơwei tơdrong arih gah bơhngol kiơ̆ kơ minh tơdrong gah 'nguaih ưh kơ đei ruh đak rim năr. Lu sư lăp gơnang kơ sŏng sa tơ hnam hơkŭm lăm pơgê năr tơpơh, păng iŏk tơdrong 'noh pơm lăp đon. Păng thoi noh, lu sư pơma khan, yua kơ liơ dôm tơdrong pơlong lăng lăm tơdrong arih na jing hloh kơ jơhngơ̆m pran kơ lu sư? Athei 'blŏk nơ̆r Yang Yêsu khan kơ 'bok Pêtrôs: Ơ bơngai lui rơdu. Bôl hăm inh kăl kơ bơ̆ jang lơ hloh. Lu bơ̆n gô ưh kơ layơ mơn băt Kră Yang bơih 'ngam tơdah lu bơ̆n lăp gah lăm kơplah akŭm rim giĕng, lăm 'bok bơtho dah dôm lu bơngai lui nai wei rong lu bơ̆n. Truh tơ kơplah ayơ noh, lu bơ̆n athei chĕp kơdih Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei đơ̆ng kơdih, mơn đei tơdrong 'ngam lăm nơ̆r Sư. 'Măn jơ năr krao khan păng pơm kiơ̆ hloi đon lui đơ̆ng kơdih mă lăm dôm lu kơplah pơmat tat hloh. Tơdah ưh kơ đei tơdrong adrin păng bơtho bơhngol lăm tơdrong juăt arih rim năr, lei thoi yơ lu bơ̆n đei minh đon lui pran păng kơjăp? Edmund Hillary, bơngai tŏk tơkông gơ̆p pơư, bơngai blŭng a tŏk hlôi tơ gŏl kông Everest đei pơma: Tơdrong lu bơ̆n kĕ tŏk hlôi ưh kơ trŏ kơ noh gŏl kông, mă noh bơih kơdih akâu jăn bơ̆n. Inh pơma pơlung tơiung buăl athei hơpơi dơ̆ng wă kơ gơh tŏk tơ anih kơjung hloh. Athei pơ̆n nuih yak hlôi kơ thŏng nan, păng yak hlôi kơ dôm tơdrong pơlong lăng. Tơdah Yang Yêsu oei ƀơ̆t đoh hăm ƀok Pêtrôs, lei Sư kư̆m gô oei ƀơ̆t đoh hăm lu bơ̆n. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm mơnat kơ kon. Ih băt hơđăl kon, băt hơđăl tơdrong gah bơhngol lăm kon. Păng nơ̆r Kră Yang tơƀlŏk kơ kon năr 'nâu khan kon lui rơdu dêh. Kră Yang ơi, apinh Kră Yang 'nĕ kơ jô̆ yoch kơ kon yua kơ phŏ kơplah kon rơdu, pơkhuŏng ƀơ̆t anăp dôm lu tơdrong pơlong lăng. Yua kơ phŏ kơplah kon ưh kơ hiơ̆k pơngơ̆t tơdrong arih bơhngol đơ̆ng kơdih. Yua kơ phŏ kơplah kon hiơt khan Kră Yang oei hơdai ƀơ̆t cheng, oei pơgơ̆r păng oei ling lang 'mêm mơnat kơ kon. Hơpơi Kră Yang pơthim đon lui lăm kon, tơgŭm kon kơnhăm lăng tơ Ih lăm tôm tơdrong. Păng lăng tơdrong pơlong lăng, noh bơih tơdrong mă Kră Yang yua wă kơ kon gơh wơ̆ 'lŏ lăm đon lui. Kon bơnê kơ Kră Yang, păng kŭp kơ̆l kơkuh krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Nơ̆r Yang Yêsu pơma hăm ƀok Pêtrôs: Kon lui rơdu dêh, đei ƀơm tơdrong kiơ lăm jơhngơ̆m đơ̆ng lu bơ̆n dang ei? Hăm trŏ lu bơ̆n mơn ƀôh đon lui đơ̆ng kơdih kư̆m iĕ đĕch, kư̆m ƀônh kơ gĭl gŭl ƀơ̆t anăp dôm lu tơdrong pơlong lăng? Lu bơ̆n hăm đei băt kơnăl khan kơdih kăl kơ Kră Yang lơ hloh ưh? Athei năm tơ Kră Yang năr 'nâu hloi, pơdrơ̆ng dôm tơdrong rơdu păng ưh kơ tôm mah, wă kơ đei Sư pơklaih, tơiung păng tơgŭm rim 'nu lu bơ̆n yak kơjăp lăm trong yak kiơ̆ Kră Yang gah bơhngol. Kră Yang bơih anih ôn kơnơ̆p kơ lu bơ̆n, kư̆m tơ'ngla yua tơdrong pơlong lăng, wă kơ tơdrong lui bơ̆n jing pran kơtang hloh. Năr 'nâu hloi, athei pơkă chu pơm kiơ̆ lăm tơdrong tơƀưh kơdih hăm Kră Yang, chu pơm 'lơ̆ng lăm đon lui hăm Kră Yang lăm tơdrong juăt arih rim năr. Hăm tơdrong pơyơ̆r, hăm tơdrong pơm kơdranh gah Kră Yang, na wă kơ đon lui đơ̆ng lu bơ̆n gô đei chăt rơh păng pơm hơnă lăm Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.